ama pahno khei te zo, ama thi khei te zo kha, ama thi thai vei na ra kha ta, sia lo kha na vaw bu hra la, ama vaw ta ka cha vaw saw khei, chaw ta chaw pho vaw hra ta, chaw pho vaw hra ta, ni ni kha nei de kha vaw hra ta, le ta, ama pa tho pao ta ta nei le ta, ki mei pi tu chaw pho zaw na, au cha khaw zaw, ta nei mia pa hra fai no za sa, za hei la le ta mia pa hra fai no za kha ta vaw ria na ta. Ki ma cha, hi hoi cha, mei pho pho vang boi kha ta, le ri ta ria ta, ki hi ta Mara rei kha rei ta, a vaw rei cha ta, Mara le ri a thi li no cha kha ta vaw rei khe ba cha ta, na mei tu kha, pha nei kha ta, ho la a nam nge thli khe ke cha, le ri thi sem ta ke cha, ka la nge thli thi cha, la Mara rei ta a vaw rei ba le ta, nge thli an ta ke cha, nge thli thi cha, a Mara she na lu, a lu sar sa, ka ru fak le ta, au khe ba cha ta, a lu ka la sar ta kha, rei khen ta. Ke cha Mara rei kha ta rei rei cha ta, a ta nei thu tle no zo cha sa, hlum pi, hen pa cha ram pi, hlum pi au nei ta kha, vaw rei khe ba cha ta kya, vaw rei sa la. Za cha nei, a ta maw, vera, vera pa thu na ra kha le ta, Hualngo le ta, hei a cha kaw ta ka cha ta vaw rei le ta. Cha cha, zapi ta pahnei aw, a phe sa va, a dum hei a cha tho va ta, vaw rei ba ra ba cha ta. Hualngo le ta, hawti a cha pa, a palung a la pa, a palung la va, kham ha a pahnei li va. Mei pa pangaw cha, hawti te no cha. A ta nei ama sei na li, ta kha, rei khe. Min Aung Hlaing ta ko ka ta, jet fighter ta ko ka ta. Cha Hualngo khi le ta, a cha va. Khua pi chik am ta na. Cha cha khi le cha ta, hawti pa pangaw ana ta, macha pakha, Min Aung Hlaing bomb ta a vaw pathlen le ta, ama hrei na li. Za hei la le ta, am fi ta no a vaw tin sa kha. Min Aung Hlaing drone ta, am fi ta no a thi ve. SAC ta Falam a ko nge ton ta, a ta nei khe. Pachaki ama thi ta ba. Au cha khaw no, SAC Falam a ko nge ton ta ta hi, mei pachaki ama hrei na li. Za kha nei te kha la Falam a ko nge ro le cha. Mei pachaki a sa ta nei se, a thi va au ba ta. Pa sa hi, ma hmang ve hi. Kha, a ta ta khua chin kip am ta va khi le cha. Mei pa pangaw, hawti sai ta kham a pahnei li va, am ei hei le ta palung a lai ta, am palung ha thai le ta, jet fighter ta za ku ta, pa pangaw ama thi, pakha, macha pa pakha a thi sa. Mei pachaki mei ma hmau. Cha khi le cha ta, cha khi le cha ta, bomb za pathle ve ta, ei sa ro, a chi to no a ro va thu che. Le o a au khu li va, pha sa, ei sa a ro ne ta kha. Pha ti, am pan hei va cha ta. Salai Cung Bawi, se se. Tampi kan chuan hna lai. Cha ba cha ta. A ta na SAC ta Falam a ko nge to ta. Khazia bi chi ma ma hrei na li ve lai thai ba na. Ka cha ti te ve. Aman hei la nei kha. Aman hei la nei kha. Falam a ko nge khi va cha ke cha Mara mei. Mara khi chaw a vaw nge a ne a chai ho na. Pachâ ti, ZRA ta hai ta ding vale ta, state mei papu be hi ta. Ti ding le ta, sakha zaw ka ku a vi chi, a ti hi ba chu na. Ke pachâ ti ve. Ki me ma pa kha khai lai kha chu na. A pa kha khai lai, a pa kha khai lai, te ma pa khai kha na le ta ne. Thalam ta, SAC ma ko nge chu. Cha ma ko nge khu to ta khazia bi chi ma shi na li ve. Za he le ta SAC nam pahnei si cha za. Kô 70 a phu chi va. Min Aung Hlaing phi sai no ta. Pa tu pa khi ta. Au lo i ta kô 70 a phu ta va. Rei ka ta au lo i ta. Cha am au lo khu ta ma chi pa ve hi. Kô 70 chaw pho no. Pachâ tyh te vei. Chatlu ta a chia su ba Min Aung Hlaing ma. Eima du nga la nei le ta. A ta nei Mara thu tle kha le mana aw. Ei de la a ra na dai ti cha vi. Ei de pachâ o pa a dai ti ra vi. Ei de ra le pachâ ra va a fa ka ma o le vi. Amai cha democracy am hau ta. Ki mai cha democracy am hau li ma ta. Cha democracy am hau thei na ra cha cha. A ta nei Min Aung Hlaing ma du. Ei de la ta Mara pho a ra mai ko zo ta se. Thu za an hi va. Ei de la le ta. Delhi ai zo sai hi le ta ki a se no. Sai hi le ta du a he va zo cha se. Sai hi la re ta CDM tu ta ei de ra le ta a pa sa va no. Chanô cha ta vi na, chapaw cha ta vi na. A ta nei le ta pakhai pa na ta nam pan hei ra cha cha. Pho ta ama po no ta pho mi an hi i ta. Cha pho mi an hi va cha. Nô ta paw cha ta. Saw tlai li va pho ama cha khe ta cha. Ama nô mo paw ama hangi pa chi sa ta. Pan hei sa. Cha cha cha, chaw pho ama za cha pa va aw vi, chaw cha ta ta nei le ta. Chin râh le ta khi se se ta. Chin râh le ta pa sa se ta. Thu za hni se ta. A ta nei le Chin râh pa che li a cha va cha. Nama pa nama se che. Ei de ra le ta, aw i cha ta. Thu tle mai ko ei de le aw te a chi ta nama ni. Ra cha ta fa ka ma nam pi wa hi vi. Hi ta wa ri ta na mai zama chu kha ba ngi mia ta hi chi yo. Ra sei le ta am aw ma ta ma rai ka no thu za pi ba ta. Ama ni ma saw ma pi. Ei de le ta a aw ma no zo na chai khan nam pi so. Cha la cha, cha nama chasu ta, ama pheisai châ ta. Min Aung Hlaing duah kaw la hi. Ama pheisai châ ta, ama râh châ ta. Phe na sai tla, sau tlai na va cha ka la hi. Pachâ teh ba. Atanoh Falam ko ngi ta pakha si bi chi ma rei na li. Ka a ro la ta, a ro la ta, Matupi a vaw ngia ta. Matupi tawhta Mararâh he tu ta ba. Matupi tawhta Mararâh he tu ta ba. Sa va sa ta ne liata, Mararâh liata a aw va. A biata Lialaipi. A biata Lialaipi a ra rai. Min Aung Hlaing pheisai a za aw na chi va sakha a cha vâta. Bo a vaw khu palo te ka pahnie. Bo a vaw khu palo. Atanoh liata. Chavâta Min Aung Hlaing hi, Chin râh chô liata Min Aung Hlaing ama pahnie li a cha ke ta cha. Mara zaw a thle lo via ta ka pahnie te ve. Atanoh ki mai Mara cha, sa ama ke ha ta la. A chai na ra va. Sa de ama tu khai ta. Sa ama ke hla ta, hi zu nai hi ama ke a pa ta, ama ta na va, ama pachu nai te la na. Atanoh liata, cha zu nai a hluh hla ta, ama ke hla ta, sa de ama tu khai ta cho. Cha cha kha vâta lo. Atanoh Min Aung Hlaing ama du sa nga la va, Chin râh liata ma ta, pakha nga la, pakha nga la, pakha nga la ta. Cha a pakha no ta, pakha, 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 pakha ta. Cha cha, Mararâh, cha ki na u va nei ta, ama chu hi. Keima na phi khia pi ta ama chu hi. Chau pho pi tu na patu ve hi. Pachâ teh ve. Cha va za a ko ta za o nga la na ta, za ri nga la na ta. Chin râh liata Min Aung Hlaing ama pahnie li va cha ke cha. Mara zaw hi tla via ta pahnie mo vo ta, a vaw ri sang la. Keima a mu a lu va chau pho keima. Zero a châ vo ki hmahma ta. Atanoh liata. Cha na ra kha ta pahnie na ta. Sharing i cha tu he. Vaw pahnie mo se na. Online liata. Ama ta ka cha. Ama vai te mia cha. Ama vaw ri sang la va cha chu. Pachâ teh ve. Atanoh Min Aung Hlaing za ngi he la ra na chu zero la cha. Ei de sawkha ta mia pahnie ki va MTC na ma va ta. Pachâ teh, Min Aung Hlaing, a ri khei teh, Min Aung Hlaing ma du lim ba palo phu ba cha. Atanoh liata râh a chuna daihti cha via ta, ei sei ki vaw rei ta ba na. Cha chô liata atanoh liata, Min Aung Hlaing ko pakha pa ta. CB chô liata pakha zy ama pha i za he, me te tu liata rio. CB chô liata Falam SAC za chariah ama ko nge. Falam a khô ya ta liata, ki mei, Chinland Council liata, tlâh chô mai ko liata pakha pa ta. CB zaw ama pahlu hra. Mia ko pa, ama ko pakha hra. Cha ama ko pakha na liata, CB chô liata pakha zy ama khô ta, 34. 34 ama khô. Falam râh liata. Pachâ teh ba. Ki mei Mara mei zaw cha liata za ama hmô hra. MDF no za ama hmô hra. Ki mei CDF no za ama hmô, ama hmô hra. Ki mei lâ pathôh ama hmô. Pachâ teh ba. Hualngo ama ku a ta na ta râh vâta, râh, Hualngo râh ama za khai tu thei na vâta, Hualngo rai ke kha, pheisai kha za ku i ta. A za li ta ama za ku chu. Min Aung Hlaing pakha ra va ba na cha ba e ta na ta, 34 ama khô tho. CB ao zy cha na. Male ku te pari a patu, patu apa ama ha no. CB chô mai ko ma cha. Ama ku te ma ta. Pari patu nga liata. Male ku te pari a patu nga la ba. Le troi te ama hao. Male ku te pari a patu ba. Mara chô liata MTC MDF no. Chela liata. Falam pai liata. CNDF no. Male ku te pari a patu a pachi no. Falam ama pakha na ra ba a zi chi chi ne, a zi chi chi ne. Ama za ri sing ma. Mao la ne, Mara mei zaw cha se, a pau le ku kha ba, ki za ta, za ta pau le ku kha ba. Ki te mai ko liata va zo la ko zo ba. A pau le kha ba. Lo lo sai sai zo. Ko cho. Pa pathôh pa papali ao lo kha ba. Nama mai ku ta rei ba he. Nama nô ta kha. Khei to mo vo ta cha ko na. Nô, ama nô, paw, ama paw ta. Va zo la, a paw nama thi to ta ra. A li kho cho. Mara zaw thei lo to a ku ko ba. Khâpa vâta, Min Aung Hlaing ama pahnie le ba. Falam ama ko nge ta. Ki mai Ngephe, Ngephe chu som hei le zaw cha se. A pu le ku ko ba, za ta. Cha fa pre pre phi le ku ko ba. A ra rai cho. Cha fa, Min Aung Hlaing khati ne ta ma kho to pahnie pi. Ma la ne a kho lai ti. Va zo lo ta kho ba lai ti. A biata Lialaipi a ra rai mo bo ti kho na. Rai ka sakha ao chi na ba. Razu. Hi vaw ri ama ta. Nama ra rai li a cha ke ta cha, a cha ke ta cha. Ki cha te se. Nama ra rai li a cha ke ta cha. A pali cha pa cho se yo. A vaw ri tha ma ta. A bi ta Lialaipi, a sai no la zo a ra rai kha, a ra rai khai. Khua ngô liata, khua pi chik am ta va khi liata. Cha ki zo a ru chu na, beu pa thia ta a ru khai. Khua ti pa pa ngô ma thi, ma cha pa kha ma thi. Kha pa cha ta la khi te la a va la ma ba hi. Chavâta, a ta nei liata lai pho pho te Malaysia liata om chu ta se. Nama ba e no ta a chei na dai ti o ta. Ta ding nge thin dai ti re dai ti a pi re ta ve. Ama ra ka ta ma tu. Ama nô ama paw kha ding me liata ma o. Min Aung Hlaing pheisai kha liata ma o. Na nô na paw za a ra rai na na chei thai li ba cha ke cha. Ti a thaina liata thi thi, thai per si a thina liata thi thi. Chao ta pachâ te ve. Chavâta a ta nei liata, ama thai chai bo ta ama phei chai ta ma ong la ba cha li ta. Mara râh liata cha ta mo le a cha thi se le hi zo. A bo thi le hi zo. A ta nei liata, hi la liata MDF u thi ve la no. A pa ri a pa ri a i chi. Min Aung Hlaing adyuhna liata nama thei za hi ti. Hua ngô adyuhna liata cha za kha li, i a nama pha. Cha za kha li, Min Aung Hlaing adyuhna liata za kha li, CB to ko chi tu. Hi ve re ko hi. Min Aung Hlaing pheisai ya, pha la ma ko ngia ve. Mei le ku te pari patu apa chu ba, eima au sa re ne te ba. Eima tu sa re ne te mai mai. Pachâ te ve. Min Aung Hlaing kha ho du mai ma, a du. Min Aung Hlaing kha ho ki ma pachâ. A che ama che ne hi na. Chi ru che. Cha ba za, Saiha liata thu te a au mai ko. Aizawl liata se, Delhi liata au za se. Nama pa te liata, nama mai khu ta, ama ngala ba CDM nama tu. Nama pa te liata, au va pi kha. Nama ra phai chu. Mei le ku pa pari ti nama pa chi so. Ama pheisai no ni ra ma ta, ma phe le. Phe kha ma bu khe bi chi. Bu ti ro bi chi. A ra ta nama ra phai, nama mai khu ta ma. Atanoh motor accident nama hau ke zen na ra phai ma ma ra pho. Ama ra phe vi le zo, na ra phai kha ma na ra phai. Na râh châ ro ma, Chin râh na râh châ ma. Pachâ dai ba hi za. Pachâ ti te ve. Nama ra pha, a ra phai mai ko. CDM cha nama tu ra, a la ma lo. Pheisai liata pati lo ko chei ba tu. Training te ko tu te, nama ba thai na ra ta training te ko tu tu. Training a tu chi no da pati lo chei na sa nama tlai chi bu na. Ta nô chu ta paw chu. Atanoh CDF Mara hi, ru ra liata au khe chi ba au vi le hi zo. Thi a chi li ba ta au vi le hi zo. Ru ra liata a ri khe chi ba ta ri ba cha li cha vi le hi zo. A mau thi li ba ta ma, a mau thi li ba ta sai ti ri cha ba cha vi le hi zo. Ama nama ho ta ma au khe chi. Ra ko am pa cha na ba cha. Atanoh kha ho cha pho ma, ta na kha pa nei te da di ta. Min Aung Hlaing pheisai a du ra ta ko pa chu ba, training ko ke pa kha pa nei te na ma. Pachâ te. Za ko pi nei am nei la ve nei ka. MTC, MDF no ta ama cha patu te mo ne. Ama cha patu kha si le zo, chavâta apa le ho mai ko a ko la CDF Mara la ko ra ma vom cha ta. Ama ri va, kha sa pa tlai seli ta, nama thi sa tu te MDF no, cha patu ki ta, AA lu ta nama cha khai ba ko. Cha nai ta, a bi ri a za thi sa ta, a ni a pa pai ma mai ko ta, cha patu si sa sa bi ko. Cha thi thi, cha thi lu si sa, pia ta na cha bi. Mara râh pachâ o pon ta, Chin râh pachâ re liata, khei li ta, AA râh liata va pachâ ta, AA râh liata sei na va li ta, pia ta na cha ve. Mara ta, cha pi mu kum pi ko cha pho no ka cha. Atanoh liata, AD râh liata, MDF mi a patu le i ta, nama chi a cha ki cha, CDF Mara la ko. Last zai na mani li ke cha, ama cha bu ka la hi, CDF Mara la ko te ve. Za cha nei liata, ama khim po motor ta ma ta. Nama kem po za, nama khim po ha. Za patu patu no, nama khim no. Motor to ka nama phi ve lai sa ka za. Pachâ te ve. Pachâ ti, pachâ ti, pachâ ti. Nei zu a chi da cha. Ama ra vo phe ta ba ne, em ta Delhi do ta la nama ko chu. Aizawl ta nama ko chu, ama râh liata. Saiha ta nama ko chu. Ei de râh liata, au na ra cha. Ama nô ama paw a chi li ta li tu thim au ye se. Thei za an hi ba cha, Min Aung Hlaing a du o ba ta pa chi la si. Ta cha ma pho bu. Atanoh liata, CDF Mara la ko khei li ba cha ta. Min Aung Hlaing za pa che o, Min Aung Hlaing za ke o po ta, ra pa che o pa na pa chi li ma ta. Atanoh e ki che a nô a paw na apa sai ve. E ki cha a photo pa sai ve ne. Cha ki cha pa sai cha ba ne na te ba. Pachâ, pachâ, pachâ ta. Cha mai ho nga la pa na pasai li che ma pua ka la na. Atanoh ei râh liata lu ba li a kaw. Ka tliu cha ta ama pasa. Ka tliu cha ta ama rairuna pa tu. Falam ma kaw nge to ta pachâ ti te ba. Za he atahma keimo la atahma bua liata papangaw ho ti kha ma pa nei li va. A palôh nga la va. A pa zong ta ia, a pa thu si to nei, a palôh la va. Mai papangaw thi ta, chapaw pakha thi ta. Pa cha kim ha ma haw va. Cha ki a ru vei hi. Falam ma kaw nge to ta. Pachâ te. Ei de râh liata au ta. Pham ha de. Nama hu di cha sai sai. Kuya chai, nama ran hi di chi. Cha ha cha pheisaih a du o pa ta. Mara râh la khao te vei. Mara râh la pi maw, Chin râh la pi maw? Keimo u thi ve la no zo cha se. A ri chi haw cha, a bo cha ni vei aw. Keimo Mara mai ama palôh cha. Ki ma a ta va pa thi palôh ni khai. Sapa châta la na, atanoh le ma chu hi. Atanoh liata kha sai bi liata, am ho vo kha. A photo a cha si ka ting ma a thi le pasai bi te pa hai te ba. A photo a châ lei pa cha ki ma ha ne, ki ma ha ne to ta, a châna le cha kha, bichhana le cha kha. Ta tai cho bi yan ta nama a khai ta nama lu am ta liata na. A nau me se a châ pa cha, pasai bi, a photo thi ra va. A nau me se a châ lei pa cha, a pasai khao. E la ta khao. Cha haw cha ta atanoh liata keimo ma CDF Mara cha, a Mara nai a chai te râh a ni tu va. CDF Mara cha ta, atanoh liata Mara ta Mara thie sai a lei awpa ama khai lei vâta. Atanoh le lai pi ma kaw tho fo vei hi. A kaw tho fai pa ta. MTC, MDF, AA no ta ama kaw hi. MTC, MDF, AA no a kei si, a kei si le lai pi le ka kei si hi. A thi va thi se ama pachâ ne ta keimo CDF Mara pasai pi. Cha haw cha atanoh liata CDF Mara ta a pa chi cha mi o sai cha ta. A target cha mi o sai cha ta. MTC, MDF a target o cha vei. Cha ma na ta atanoh liata keimo u thi ve la no cha sa la. Zu na ama ka atanoh cha zu na ama ka sau ta a pa chi pa ta. Cha eima a pa chi nga lam po eima a pa chi le cha ta la. Zu nai ke na ra. Ama chai na ra va la na. Fa de ama du ama tu khai la ta. Kha chan tho ama phao la a khai ta. A chau liata, ki a ba a phu, ki a lu a phu, che cha a phu ta le kha ta la na. So ko la liata ama rai khai. So ko la de ama rai khai cho. Cha la so ko ma ke thi khu hi ve. Atanoh Chin râh liata Mara râh, a pa Chin râh liata, a pa Chin râh a ta them ti lia cha ke cha ka ti nei ra ta ma ta. Mara tla pi ta pan he mo a ta vo ri kha cha ko. Atanoh liata Falam le ko pakha liata, pa CB ta 34 lo kaw chi ta, huang lo ama ke re ta, a ze li ta. Pheisaih ma ni. Mi au lai ke re liata, 34 ma kaw thu. Am dau ko na CB cho liata. Âmo va ta mi o la kaw nge vei hi. Âmo ta ama ke khu lei vâta, ama pakha ti khu lei vâta. Ta nge la to ta kaw nge vei hi kaw. Pachâ te ve. Ra ko pachâ no. Thu tle. Ei de râh le au, kuya chai, chan he pa zau, pu ma dei. Ei de râh le rai i chi, ei de râh le ta du za hei chi. Ei de râh le ramo za tho i chi. Thai za tu i chi. A za hlu fa i chi. Kuya chai i chi, chan he pa zau i chi, chai kha no. Pu ma dei pa i chi. Chapaw pho, nama paw to, chapaw pho zo cha, am te ta, ama râh ta he hi. Chapaw te cha, chanô a châ chu ta khao te vei. CDF Mara khao te vei. Ama pheisaih no, training a kei no zo ta, bi nama chai pa thai bu. Si na le tin ta nama kei thai bu. A khao te vei. Ki cha cha ma zi phali ta, cha ta na, cha ta na, bi chai na le cha ma zi sai bi. Ka la papa khan cha lei chi ka, ama râh châta cha khu. Ti na thai thi te lo ka ama râh cha cha khu. Pheisaih cha cha khu. Ama u thi ve la no la pa ti na pa dai thi, na pi thi zo to ka che thi sa chu. Rai she ra zai chi bu, sawhkhâ kin pi hi. A khao te vei. Keimo cha, ma le ku cha pa ri pa tu phi, a khi chao pho kha tai, kha haw chao pho ma, kha pa haw chao pho hi ma, khi no hi ma, CDF Mara liata, a wi ma cha ma ta, pa kha zi ma. Khazia bie liata, a hluh via, na tu, a hluh na pi ka ta, a hluh via na ma wo. A chao ta a pi mo ai kaw. Atanoh lia he mai phi châta rai ma se khazia rai ma se ri. Pacha tyh vei. Keimo cha a li la ne chu kha ba nge ma ta. Chavâta, mi au lai he ta. He cha bie na ei châta ma pu na ta pacha tyh vei. He lia sa ama kei na, ama kei na cha liata ta pacha tyh vei. Bie na ei phun pi sien dai ti châ lei vei. Sa ei phun pi ama sien dai ti châ lei vei. Ni a liata bo pa ka zu kha yo. A ta ta ko chi, ko chi ki bam ta na va liata khi kaw. A ru khai kaw, a ru kaw, ei chi ki a ru khai kaw, a ru khai kaw. Chavâta Mara mai liata, Lialaipi ta sa he la ta, za ta pu lia ku ka ba. A ra rai cha. Ta phi ki ma ta na, ting bo si a va bo thu le na, a khai li ka thu, a khai li na ra ta tao khai ki cha. A chau ta zam hu thai na va no tu. Cha za khai ki cha. Chavâ cha pa pa la a chi, a chi le za, a chi ta le ku ka ba. A paru, a paru ta, au lai ti châ lei vei, châ khao vei. Ma la ha ne Mara mai liata mi au la vo nge to ta MTC MDF kha, nama lu a mai, a vo, ama pi ama pa na vo ta na, vaw reih, a mai ki chi ba na ke. A cha ki na chu ta lâpi pa ho vo ta, za ra khai ba le Mararâh liata. Za au tu sa. Chinpi ni liata, Chin râh liata, ma ta, cha re, pa ni ti le li liata. Lialaipi cha ki ra phi kia na ya, Mararâh cha ki na phi kia na ya ta vo no, u thi lo. Na ma ma cha di vo pho si chi. Nama tao na vâta, nama phi na vâta nung le pho si chi. Râh chhôh liata nama o hi. Ta re la liata phi ngai cha ba. A ka ro ta liata ma ta vo pho si chi. Chao pho cha ki ta na nge ko nam ta le ka. I cha lo ko, na vo ta o chu. Râh chhôh liata o ba. A dai ti cha bi. Zu ne pho cha ta ma ta a ho dai cha bi. Bing phi lo ma ra ba. Tu lo ma ba ra ba. Chavâ cha ta nai liata thâtih ma ti ba chi chi ba. Chi chi ba. Chavâ cha ta MTC MDF rai ke chhôh liata au ba. CDF Mara la kho. Pheisai ma dua hia vaw te vei. A bu ke cha November thla lia a vaw tlô khu ra cha Mara lâ tlô ki do. Ei de la liata phi ti na va lâpi liata. A ke sa a cha li, a cha ke cha phi ti a ta cha li ke phi a na. Phi ti a na. Khazia ta ro po te ka tu a vaw tu lo ta. A nga ke cha. I pa chi bu ta ta. Ri pa ro nai. Tu ro nai to. Chavâ cha ta ta nai liata. Râh chei lâ ma ta he tlu na ta. Bi bo ri da ma o he. A chau liata. Sai he mai mai liata. Ai zo mai mai liata. A pa sa no, lai phu phu te no. Thu te no. Nama chia ama zia pha ka kaw, kaw bi, kaw bi. CDF Mara la kaw. Se to a tu na la pan hai mi pin ta ki na tu. A hau ma CDF Mara la hau ma ta wan hi na, na pan hai li tu ba ta ki na tu. Last year nam ni lia cha ke cha na vaw he. An hi li lo ta du chi ba ta, ta na chau nam phun ta. Cha chi te yo. A fi ke be na mau ke. Che te na to. Chavâta a ta nei liata. Ma thu tle mai kaw, ma ra pacha dai ba le zo. Chinpi ne pacha dai ba le zo. Pha se ke la ta. A chai ne ra ba mai la la liata. Se a za la phu lo ta via. Chi ve ra ma am pen hi le, mi au la ma am pen hi le li liata. Na mai cha. He la lâpi vaw tao ta he la ha phia ne he châta ma tao na châta, a me ma se na ho le vi. Phok miao thai pai thin ti a ho ne ta kha. Ze pim ban he le kha ta. Vaw reih khe ve cha ta. Ama râh châta thlah chhâ bu kla si. Ama râh châta ma mai phei châta thlah chhâ bu kla si. Ni li ta ta pastor no thlah chhâ ra si. Evangelist thlah chhâ ta vei. MEC pastor chai kho no. Mara liata MEC pastor chai kho no. Nama fi nama thâtih zo ta pan hai lai. A mai ta lo he na MDF na a phi ki re na chai na da. Ma la na mi au la vong ye ta na mai lo ko na. Am cha khe vo khai kaw. Mi au la ta pastor pacha vei. A ra rai te ba. A ra rai te ba. Ama râh pa che ti a da. A ta kho thai ra ta vei. Malaysia liata au lai la thu tle no. Nama ni nama sau pi la ta vei. Thi tho liata va la. Ta kam hau na re liata ha ta va tu lai va mai lai. Ama râh kha ma cha. Chi pi no chhôh liata kha du mai mam pha. Malaysia liata awa thâtih ma pan hai li ta thi tho le va la. Re la ta patu khai re se. Ta pa phu, ve ra ta pa phu khai se. Re la ta ta patu se. Am nei la da vaw tlô ne ri kho. Asia liata, za ko ne kha Malaysia president cha ma ta a tha chi le, a tha ma chi liata cha ho patu ye. A ta ta Singapore ta, Asia chhôh liata president Singapore cha ma ta, cha chhôh liata a ta nei le, mai te ba. A patu lymâ ba ko. Râh chi nei ta a vo ra mai ko cha patu khai se. A khe cha nama Malaysia lia zui nama haw, ra hei la nama fio te re khe cha cha ba na, cha patu i se Rela, hi la cha paphu i se. Mara cha ta ma he. Cha pathi palôh a hni li no cha patu i se. Ve rei ka cha pu se. Ve rei ka no, ve rei ka ta. Ve rei ka la cha paphu se la na me ta ki mei ma ku hi a kaw. Le mei pa kha zi bi chi ma ma hau ta ba. Pa ta ta ve. Za kaw pi nei. Liata lia ma ka khoh. Malaysia lia patu i ta, paphu i ta. Ka le miu liata ma ka nei khoh. Lia po patha ma thi khoh. Liata lia ma ka khoh. Cha haw, cha ta ta nei liata. Malaysia liata wa. Ta ding zang i te ano po kha ma, ama lo ta pa nei li. Ama râh kha ma lo ta pa nei li, li ta. He ba la. Ta ka zapi khei li mai kaw. Râh kaw a pachâ li mai kaw. Râh ta mai phei kaw a pachâ li mai kaw. Malaysia Rela cha patu khai se. Nama ni ma ta paso ki sa. Ama râh tha ti kaw ma pa nei le. Thu tle. Nan da po cha liata, am pu cha liata. Lai fo fa tle hi cha. Khi cha, khi mai ra mi cha, ra mai cha ta. Po pi phu nama cha ma ta. Na po pi phu na cha kha le nama haw. Thu tle lai fo fa tle cha. Khi responsepa nama châ ye. Khi mai responsepa nama châ ma ta. Na mai khi an ta râh cha liata ma ta. Responsepa cha he. Pa vo ta ma ta, a pazau khei li va po pi. Râh ta ma ta, a vo cha khei li va thu te. O na nei le cha he che che nama tao. He che che o na nei le na, he nama so, nama la, music nama tao o. Praise worship nama ba du o. Ama khi an ta râh châta ma ta. Phe khe ma ta, phe khei li no. Chan he pazau na vo ta pha ma dei na re de ta ta ka hni. Bola vo ma ma a cha bai na re liata. Po i khe phe khe liata, ta ka phe pangawh ban hi lai. Râh châta 50 vaw thu la tah la ta thu thei vei na ta tlô. Mara mai chalai, kampung liata ma hlu vei vâta. Kampung lia che hmei lia cha. A chanô cha chapaw chu. Sa hrei va mai o cho vai ha. A chanô cha chapaw chu. A ta to pa te chi zo, pa te li zo. Long ka sa le cha, popular cha bai chi. 1 ringgit, 2 ringgit, 10 ringgit châta ka cha beli, beli chi. A lu i chi. US thu. Long ka sa li cho liata, a hei chai ba ta, US ta, Malaysia lam cho. Ta ka chai ta, chai ka popular cha bai thai li na phai ma ke. Ta ka ta, ke, o na nai cha ta, vaw tu ti te va liata tu thi tlô i va, khian ta râh châta vaw he ti, phe ki phe, 30 vaw thu ta tu thi tlô i va. Long ka sa le cha ta kam chi va nu ta. A po i ta thu lo phe i ta. 50 zo phe ki zo aw se ta, phe khei cha ma tlô. A mai khu tam hau va. 50 zo khei zo aw se ro ro ta, phe ki aw se ro ro ta, khâzia châta phe kha ma tlô. Râh ta mai phe châta phe pangawh pasai liata, long ka sa bo lo va cha bai na le châta, phe kha phe ki am pasai. Cha cha bao na te ma khei ve hi. O na nei le cha khei cha ma cha hua chu. Kha nei ka ta na. Pastor no, Mara pastor no. Test tu. Kai, thu la na mo thei mai kaw ka vo vo khai te ne, na mai ha pe ka ta le khai ti ma ta tu. A thu ve, phe ka pa thlei ka, phe ka le li bo ta le phe ka ba le lai si yo. Mara mai zie. Mai phe ta râh cha liata cha, phe kha pasai li. Khâzia vâ ma pi na va le cha, 30, 40 ama hnei si ro ta, phe khei cha va tlô phe, va pasa. Phe ki zo 50, a hnei ta phe pangawh va pathlei. Khâzia liata. Râh châta 50 vaw thu la, a thi ta râh châta vaw thu la ta na liata, phe pa 50 ma thu khai vi. Long ka sa bo lo ba cha bai na liata, phe pangawh phe ri phe ki, a nu ta. Nei a ma chi chu. Ta cha Mara thu tle. Pham ha dei na ra von ta, chan ha pazaw ra von ta, sa da pa o na ra le cha ta ka nam hi chi. Râh châta pha ka ma nam hi bao ve. Ta cha râh kaw i pachâ na to chu. Online cha cha pai na ta hre chi chu. Online liata comment na ta hre chi chu. A bie ma ri va ta sia ma tu ta ama vaw tu ke ta. He, no pa va chau va ta. He, va cha lai. Ama chi to ta, ma cha pa pu ne va ta pu sa lai. Va cha ti. Na, ama po na share va va ta. Va ta lai ta. Na ama po va, va ran ho lai. Cha haw po sa chu. Mara mai. Ama zie cha. Cha cha bao na ta ama khai chi chu. A pina la le ta zero. A pina a sana la vaw ta. A pina la le ta. Ama ku pachai ta. A su ve va la na raw cha ama phe li na tai va pa zaw pa ta ama phe thi li. Phe thi ama pi ma ta tai ma ta. Ama va pa zaw lai hi. Ama ha cha li ma ta le ma pa thi lai hi. Malaysia le pastor naw, hotu naw. Ra the tu naw. Thu law ba chi ya ta na ma chi khai taw ta. Ba baw ti. A ta nei cha na mai ha. Na mo pa cha na te ka vaw na khu ti bi la, ba ta la. Phe kha a pa kha zaw phe ra lo. Phe pa ngo a pa kha zaw ka saw li a lo lai saw. Ama ha le nga ve. Kha ve. A pi a cho tung pi. Cha haw chu. Pacha te ve. A bao hang le. Ma le ku ta pari patu a pachi naw. Hrai ke la le ta cha sa la. Mi aw hrai ke a pachi li ta. Ama le chi na vaw ta, ama tu chi na ta chi ta tu. Chhira le ta mi aw la ama tai lei li le ta, ama tai lei li le ta, kina u ana kina phi khian ra pa chi lai thi naw. Zu nai sia lai pi cha bao zaw ma ke hla ta, cha bao zaw ma ke hla ta, cha bao ta nai cha ke ti hi ma te le ta le ta. A pha khaw ama zu na le ta, khazi ma ama zu te le ta. Pia ta na ta ro po sa. E de si ne ma ta, na na si, na ma hi, sa nei sa thu na la la cha ta na lo ta va ta lai cha bao ma ke le pi. Ama ke le li le ta, se cha ma rai hla ti ta po sa. Mi aw hlai a du na re le chau pho hi si. Pi tu va pa tu lai ta mi thia chi ta. Sa vi chau pho naw. Va du phi lai va pa tu lai le cha. Ama cha hlu chi. A phi ta hlu ta ma ta, phi thai le li chau pho, mi thi na ma chi to, cha ma chi chi, ama chi chi ma. Cha haw po sa. Bao hana khai sa va cha ke cha. Kha zai bao hana khai sa va cha ke cha. A tana le, pi hlu ve tai, ra cha ta ta tai. A tana le ta, khai zo cha cha la. Ra a phe li ke cha. A cha tu bu cha mi ro cha thi saw. Cha cha, ama ni ma saw mi aw la du na ra ta ha pa ta. Cha ma ha to ta. Freedom ama ho ngo. Ki me fi, ki me ta ta a u na ba ma ho ta. Bi nai zaw hi ta pa se, ki me hi ta pa se hi la ma saw, ki me ri. Do saw ta ma se tu ta ki me ri. A ta nei le cha. Hi mi aw la ama pa hi le li ba ki me ri fi the ama pi. Cha ki me ri ta mi fi the na ra mi aw la ma tai a haw. Pacha te ve. Naw po po kha cha zaw, u chi ve cha zaw. A ta nei bi sai ni li ta cha bai ti a dai le ve. Mai sai chau le ta he che he che ta, ta na dai ti cha le ve. Mai sai chau le ta he che he che ama ta chi na ra ta ama râh he freedom ama ho ten ti haw. A ta nei heng a ta kha mai te ve. Hualngo le ta haw ti ta kha ma pa hnei le mai pa pu ngaw. Mi aw hai ta bu za pakha ta. Mai pa pu ngaw ama thi si cha za. U chi pakha thi pa cha za. Chau pho mai pa cha ki ma ma ho. SAC fa la wa ko nge to ta, perfectly ka ma thi si za. Ko saw sari a cha va ma cha naw, ma cha chi va. Ko saw sari a pha chi za. Mi aw lai phi sai naw ta. Aw lo, aw lo, ta patu pa khi ta. Ama patu pa khi ko ta. Ama pa chi pa hi. Cha na pa le bu fu ma. Cha cha, cha po fo cha no fo cha ho chau fo cha, cha ho rai ka cha i du wa ta pa ti pa le hi cha cha. Chau fo za cha si ta ma aw a tle li ve hi cha. Chau fo na cha lia phu ve. Kha zai bi ta chau fo a tu i nge pa chia ta hi. Mu vi. Chau fo za cha si ta. Thian ta ran ta mai phe ta ma thi li ve chau fo. Na cha khe ta cha na. Na zapi li ve, na zapi kha. Nge pa chia chi ko. Pa cha te. Cha ba ta kha dum he le ta ma ma rai a aw. Maw la ha nei le ta kha dum he ma pa Mara, Mara râh le ta mi aw a vaw du, a vaw nge to ta, MTC MDF naw, AA naw le Mara le ta o ma naw. MTC MDF a cha khi mai ko kha te na ma du ama cha vaw mai chi ti ko. Okay, cha ji cha sa.